He, wat 'ne feine Nacht. Arschkoolt is et. Nu kiek es, sülvst de Schaap is koolt. De staht ja so nah bi'nanner. Denn man goot, dat wi dat Füer hebbt. Dat höllt us moje warm in de kolden Nacht. Goot, dat wi en lüttken Snaps dorbi hebbt, de us wärmt. De Pfarrer seggt immer Heilwater dorto. Dat is nich so wichtig, wo du dat nennst. De Wirkung is de glieke. Ein Segen in so kolder Nacht. Jo. Aver nich tau vull. Jüst wat drin passt. Einmal tau bi düssen ollen Schape. Meent i nich ok, dat wi egentlik för wat Högeres bestimmt bünt? Ja, to't Äppelplücken villicht. Worüm Äppelplücken? Dor steihst du höger. Also baven, op'n Boom. Wees glücklich mit diene Arbeit. Et gifft Lüe, de hebbt nich mal dat. I hebbt ja recht. Aver dröömt i nich ok mangs dorvon, noch mehr in juen Leven to erreichen? Du hest Arbeit. Du hest eine Familie. Du hest nette Kollegen. Du hest wat to eten un to drinken. Wat wullt du mehr? Weet ik nich. Ja, denn blöök hier nich so rümme, dat hest du di woll von diene Schape afkeken. Mäh, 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 dat Glück lehnt sik ok op'n Hirtenstaff, mien Fründ. Hier, kiek es, 'n Sluck von dat Wunnerwerk. Wat is dat denn? Wo? Ik glööv, dat was ein to vull von de Plörre. Maakt ju man nich in de Buxe. Denn wi verkündet ju grote Freude. Freude! De dat hele Volk taukamen weert. Denn vondage is ju den Heiland boren. Christus, de Herr, in David siene Stadt. Un dat hebbt wi nu as Teken. I werdet finnen dat Kindelein, in Windeln wickelt, un et liggt in ene Krippe. Wat is nu, i Döösköppe? I mööt dor hen gahn. Oh, dat heff sik heller fein anhöört. Oh ja. Heller moje. So, wi bünt nu dör mit usen Text. Of söllt wi noch 'n Gloria singen? Dat laat man lever. Ach menno, ik heff mi dor so op freut. Nee, dat daut de Hirten nu. Dat Gloria? Jüst egal, ein Leed even. Wi singt dat nu nich. Na gaut, denn nich. Abflug. I gaht nu to'n Stall hen, aver hopp. Bünt al ünnerwegens. De Hirten un de drei Weisen van'n Morgenland bünt nu al heller lang ünnerwegens ween un nu bi'n Stall ankamen. Dor liggt dat neeborne Kind tüschken Ochs un Esel in de Krippe. Alle wassen heller wat blie, denn de Heiland was nu boren.